चौकीदार। हाँ साहब। के रोळा था? बेरा पाट्या? के रोळा होणा था साहब, आपनै बेरा है इन लुगाइयां का, छोटी-छोटी बातां का इनका रोळा। वा तै न्यू जाणै सै अक मैं सुथरी, वा न्यू कह सै कि मैं सुथरी। इब कर ल्यो फैसला, के करोगे? फिर गाम वाळे के कहें थे? गाम आळा तै तो ना बूझी साहब। अरे बावळी बूच, जाया जुया गाम आळ्यां पै बेरा नहीं ल्यांदा के? फेर साहब, फेर जाऊं गाम आळा धोरै? जा, चल्या जा, तोळा आ, बूझ्या। ए बेबे। हाँ भाई, बोल। गाम में बात चल रही सै। क्यां की? के कबूतरी सुथरी है के पिंकी भाभी सुथरी है? भाई, कबूतरी सुथरी सै। ए, पिंकी भाभी सुथरी है। भाई, तू ना मानै के, कै बार कह ली, कबूतरी सुथरी सै। ए, पिंकी भाभी घणी सुथरी है। तू बाळक सै, तनै के बेरा? भाई, मैं तेरे पड़े-पड़े मार दूंगी, कबूतरी सुथरी सै। ठीक सै। तू ना मानै। कदे तू देख, तू मान जा। छोरी, तू मान जा। भाई, तू मान जा। पिंकी भाभी घणी सुथरी है। भाई, मैंने तेरी बात मान ली, पिंकी भाभी सुथरी सै। ठीक है, मैं तो चल ली। खैर, आज तो फैसला हो ही जागा, कौण सुथरा है और कौण नहीं। हमनै के लेणा इन बातां तै। अरे काका सुरते। हाँ भाई। कित जा है काका? अरे के जां सूं, ये खेत में न्यार आळी बड़ ज्यां सैं, जवार नै तोड़ दें हैं, मार आऊं एक बै चक्कर। हाँ। अच्छा, मैं न्यू कहूं था काका, अक तू स्याणा आदमी है। वो तो सूं। तो तू मनै एक बात बता, आपणे गाम में सब तै सुथरी छोरी लुगाई कौण है? हराम खोरे, मैं गाम का पंचायती आदमी, मैं गाम की छोरी बहू देखता हांडूं सूं? अरे काका, मेरा कहण का मतलब न्यू ना था, मैं तो न्यू कहूं था, अक यो साहब नहीं आ रह्या है। हाँ। वो लुगाइयां का कंपटीशन करवाण लाग रहा है, अक गाम में सब तै सुथरी कौण? अच्छा रे। हाँ। इसा भी कंपटीशन हो है? हाँ, यो है तो होगा ही बे। अच्छा। और के? बेटे, लुगाइयां का तै बेरा नहीं। कदे गए टैमां में तेरा काका होया करता छैला छोरा। अरे मैं तेरी बात ना कर रह्या काका, लुगाई छोरियां की बता, तनै बेरा हो तो। बेटे, बताऊं? हाँ। किसे तै बता तो नहीं देगा? ना, कोन्या कहूँ, बता। पक्का? बता। गाम में सब तै सुथरी तेरी काकी होया करती कांता। हट, काकी होया करती कांता। चाल, क्यांहे का भी ना बेरा। अरे, मन्नै क्यांहे का ना बेरा? बेटे, मन्नै तो बहुत बेरा सै, तन्नै नहीं बेरा। मैं तो 20 साल तै जाणूं सूं। अरे जवानो। ओहो, चौकीदार। ताश पीट रहे सो। चले, हाँ, टाइम पास। अच्छा। भाई, देखे थम जवान सो, स्याणे सो, एक बात बताइयो, आपणे गाम में सब तै सुथरी लुगाई छोरी कौण सै? एक बात बताऊं चौकीदार? हाँ। कोए कुछ कह द्यो, गाम में सब तै सुथरी तो कबूतरी ए सै। अरे नहीं, किसी बात करै तू? सुथरी तै आपणी पिंकी भाभी पड़ै सै। सुथरी कबूतरी क्यूकर सै? अरे नहीं, सुथरी तै आपणी पिंकी भाभी ए सै। चाल ना, तनै के बेरा? रे पिंकी भाभी सुथरी सै। अरे कबूतरी सुथरी है। रे यार विनोद, तू मान यार। कबूतरी तै सुथरी कोई नहीं है। रे मैं न्यू कहूँ, पिंकी भाभी सुथरी सै। कबूतरी सुथरी है। रे पिंकी भाभी सुथरी सै। कबूतरी सुथरी है, मान जा तू इब्बी। तू मान जा। नाश हो जागा इस बात पै, देख ले। होवेगा तो होवेगा, पिंकी भाभी सुथरी सै। मतलब दोस्ती तै बड़का हो लिया, आज पाछै मेरे तै बोल नहीं पड़ेगा। ठीक सै, जा। लूंगा। हाँ। सुथरी तो म्हारी पिंकी भाभी सै। चालो रे। अरे के रह्या चौकीदार? के होणा था साहब, मैं तो सारे गाम में बूझ आया। कोई तो न्यू कह सै कबूतरी सुथरी सै, कोई न्यू कह सै पिंकी भाभी सुथरी सै। यो रोळा तै न्यू का न्यू रह गया। अच्छा रे। हाँ। यो फैसला न्यू कोन्या होवै। एक काम कर चौकीदार। हाँ साहब। काल सांझ नै, हाँ, 5 बजे गाम आळां नै कठ्ठा कर ले अर दोनुआं नै उननै बुला ले, उड़ै फैसला होगा। हाँ, या कही साहब आपनै काम की बात, उड़ै फैसला होगा। मैं साहब इब गया। ठीक है ना? ठीक है साहब। हाँ, ठीक है, जा। अरे काका सुरते, सै के? हाँ चौकी, के कह था? भाभी राम राम। राम राम चौकी, तेरा काका तो कोन्या आड़े। अरे भाभी, फूक नै काका नै, मैं तो तेरे तै मिलण आया सूं। अच्छा, बता के काम था? भाभी, न्यू कहूं था, अक आज गाम कट्ठा होगा। अच्छा। हाँ। किस बात पे? अरे भाभी, वो आज गाम न्यू फैसला लेगा, अक तू सुथरी सै, अक वा कबूतरी सुथरी सै। फैसला कौन करेगा इस बात का? इस बात का गाम करेगा, और फंडू जो अफसर सै, वो फैसला लेगा। फेर मन्ने जब तेरे तै बताई थी ना, अक उनके बीच में किमे चाल रहा सै आपस में, वो तो उसने सुथरी बतावेगा। अरे भाभी, तू छोड़ नै, अर मन्ने तेरे तै बताई थी, मेरी अर साहब की एक दांत तोड़ी रोटी सै, फैसला अपने कान्या होगा, तू चिंता मत करे। कदे वा रोटी खिंडी खिंडी हांडे टैम पै। अरे भाभी, तू बावली सै के? मेरे होते हुए फैसला तेरे पक्ष में जागा, याद राखिये इस बात नै। चिंता तो तन्ने करवा दी, मन्ने तो इब नींद भी ना आवे। भाभी, तू मेरे पर भरोसा कर ले, सारे काम नै ठीक बना दूंगा। और बता। अच्छा, न्यू बता कितने बजे आना है? तू 5 बजे आ जाइए भाभी। ठीक सै। ठीक सै। मैं जा सूं, मन्नै यो ए बेरा उस कबूतरी तै भी पहुंचाणा सै। ठीक सै, मैं पहुंच जाऊंगी पूरे 5 बजे। ठीक सै। अच्छा भाभी, राम राम। चालूं सूं। आए कबूतरी। पूछ आई अपनी पिंकी भाभी तै, अक वा मेरे क्यूँ सर हो रही है? ए बूझ आया यार, मेरी समझ में भी आ गया। के समझ में आगी? भाई, या ए समझ में आगी, अक वा अपने आप नै गाम में सब तै सुथरी माने सै, अर वा तेरे तै जळै भी न्यू सै, अक ई गाम में सब तै सुथरी तू सै। फिर इसमें मेरी के गलती है? ए, तेरी गलती कोन्या। मैं न्यू कहूं सूं, आज सांझ नै 5 बजे गाम कट्ठा होगा अर उड़ै फैसला लिया जागा, अक तू सुथरी, अक वा सुथरी। तै 5 बजे तू पहुंच जाइए, आवेगी ना? पक्का आऊंगी। अरे एक बात बताऊं, आज तो हमारे घर 200 रुपए भी है। मेकअप लेके आऊंगी, टिप टॉप बन के आऊंगी। उसने आप बेरा लग जागा। हाँ। कौन सुथरी है ना? ठीक सै, मैं बाट देखूंगा। और रूबी, फंडू अफसर भी मेरी साइड बोलेगा। आज देखेंगे। वो कह है, मैं सुथरी हूँ, मैं सुथरी हूँ। बेरा तो ना आज पाट्टेगा, इतना मेकअप करके जाऊंगी, इतना मेकअप करके जाऊंगी, अक फंडू अफसर भी मजबूर हो जाएगा सोचण पे, अक किसने सुथरी बताऊं। चौकीदार, तेरी वा पिंकी भाभी तै कोन्या आई, डरगी के? Oh no! जै 5 मिनट और ना आई ना, तो मैं कबूतरी नै जीती ओड़ घोषित कर दूंगा। एक बात बताऊं साहब, वा पिंकी भाभी सै, आंधी मींह रुक सके है, वा नी रुकेगी, आवेगी। पिंकी भाभी सुथरी सै। जीतेगी भाई, जीतेगी। पिंकी भाभी जीतेगी। सुथरी सै भाई, सुथरी सै। पिंकी भाभी सुथरी सै। जीतेगी भाई, जीतेगी। पिंकी भाभी जीतेगी। सुथरी सै भाई, सुथरी सै। पिंकी भाभी सुथरी सै। जीतेगी भाई, जीतेगी। पिंकी भाभी जीतेगी। सुथरी सै भाई, सुथरी सै। पिंकी भाभी सुथरी सै। जीतेगी भाई, जीतेगी। पिंकी भाभी जीतेगी। सुथरी सै भाई, सुथरी सै। पिंकी भाभी ओए, सुथरी सै। चुप हो जाओ, आड़े सांग हो रहा है? भाई, आज गाम का सबतै बड्डा विवाद यो सै के इस गाम में सबतै सुथरी कौण? ज्यां ताईं या पंचायत बुलाई गई सै, ये गाम आळे कट्ठे करे सै। तै भाई, इस बात का आखिरी फैसला फंडू साहब करेंगे। भाई, मैं कुण हूँ विजेता घोषित करणिया? ये गाम के इतणे आ रे, ये करेंगे विजेता घोषित। ओ पीळी टी शर्ट आळे, तू बता, के कहणा चाहवे है? साहब, पिंकी भाभी मेकअप हटा दे तो इसा लागे जुकर बटोड़े पै तै छान उतरी सै, अर कोई कुछ कहंदा हो, सुथरी तो हमारी कबूतरी सै। हाँ। वाह बे वाह छोरे, थारा पीळा कार्ड तो मैं पक्का बनवाऊंगा। तू बता बे लाल टी शर्ट आळे, तू के कहणा चाहवै है? साहब, कबूतरी तो इसी है, जणू तेथन की चाबी है। अर सुथरेपन की के बताऊं, सुथरी तो म्हारी पिंकी भाभी है। थारे हरे कार्ड नै पक्का कटवाऊंगा। साहब, सुथरी तो म्हारी भाभी है, इस तै आगे कुछ नहीं। साहब, सोच समझ कै फैसला करियो, गाम आळे आड़े हैं, पोल पट्टी खुल जाएगी। चौकीदार, एक काम करे, पाणी की बाल्टी ल्या, इन दोनुआं का मुंह धुआवेंगे, न्यू देखेंगे कुण कितणा चून ला कै आ री है, फिर अपने आप बेरा पाट जागा कौण सी सुथरी सै। हाय हाय, या बताई ना साहब, राह की बात। ईब ले आया। हे भगवान, या के कह दी फंडू अफसर ने, मैं आपणा मुंह नी धोऊंगी, ना तो बेइज्जती हो जाएगी। इस तै बढ़िया तो मैं कबूतरी गेल्या सेटलमेंट कर लूं। तम तो खामखा मीटिंग बना रहे सो, खामखा पंचायत जोड़ी। मन्ने तो आपणी नणंद बहुत आच्छी लागे सै। सच्ची में मेरी भाभी तो घणी सुथरी है, मैं तो कुछ भी ना हूँ। अरे एक बात बताओ, यो कुण सा रोला होया, अक ननद सुथरी, भाभी सुथरी? न्यू बताओ, दुराणी जेठाणी में तो एक आवत सोबो हो जा, ननद भाभी में भी होया करे? अर मन्ने तो मेरी ननद कती बुलबुल बरगी लागे सै, देख है किसा बटुआ सा मुंह सै। मैं तो मेरी भाभी गेल्या हमेशा खुश रहूंगी। तम तो बिना बात की लड़ाई कर रहे हो सारे। आजा ननद, चालांगे, भोंकण दे इन्ने, आजा। आजा भाभी, चल लेंगे। ओ तेरी के, ईब तो ये दोनों कुतिया की ढाळा लड़े थी। अरे भाजगी, बड़ा फद्दू बणागी रे। अरे यो चौकीदार कड़े मर रहा है? कितरा जा रे? लो साहब, ले आया पाणी। ईब इन्ने मेरे सर पे गेर दे। जा ली वो तै जिनके मुंह धुआणे थे। कित गए साहब, सारे कित गए? जिसा उनकी मुंह धुआणे की कही ना, वो तो आपस में डब्बण बणगी। ओहो साहब, उनने तो आपणा फद्दू काट दिया। अपना नी, तेरा। तू तोड़ी ए बहकाई में आ जा है, अर ले जा इस बाल्टी नै ठा के, चाह बना ले। कड़े का चौकीदार है।